Shvngbe kaq svng pà mvrà dèni rø du we Gvray mòngkà taq nø Shvngøtshú lèga tiqtut 2 ciq kèní 11 ciq høq tashai nø pvlacè nònggùn lúshìlv́m wàí. Vhúng mvdv̀m vhúng, vhúng í mvdv̀m mø vhúng, shvngbe nø vhúng wà íe wa nø shvngøtshú pè shø̀ne. Muqlàng lv̀mpv́ng nv̀mí carò we rvgaq í dv́ngte taq wàò we bv̀nlì rì taqkèní cv́ngzàcèí pà vjú lúnshìe ma. Tiq mvril vlev̄m nø vrá tiq mvril tuq rá nìgø rvgaq mv̀ng nø dvciqciq v́l døngdv̀ng wae. Nv̀m gø cara nø vrá vlev̄me. To ang cara svng shvnv́ngshì nø vwv́ngv̄me. Nv̀mbø̀ng nø tvnuní kaq svng wam nø tvnugo kaq rá vtv́ng longe. Zv̀n dvtuttut tvríshì nø ang tvrà hwanghwang gùr vwv́ng ràe. Rvmèrì shvngbe nø nvmukdvrà svng vyø̄ we ínìgø nvmukdvrà nø mvzø̀ng long. Rvmèrì nø angmaq vyø̄ yv́ng svng to døni vtv́ng nø vrá vyø̄ daqe. Pv̀n vrv̀m í dv́ngte taq nø vsvngí shǿn mvtǿmshì høq mvjòlv́m wa v̄le. Vne gø yà ngò lò ngí nøtshø̀mlv́m màvl. Vnà gø táò lò ngí tá vzè we màvl. Angwà í pv̀n nø tv́n gø í ràe. Angwà wàò pv̀n nø tv́n gø wà lú ngòe. Wervt nv̀mí carò we rvgaq í dv́ngte taq angshv́r í we pà gø màvl. Èyv̀ngnøng yalòng nø angshv́r tiq pv̀n íe wa shø̀nlv́m tiq pv̀npv̀n v̄le ma. Welòng nø nøngmaq vzv̀ng kangshv́ng rvmv̀ng kèní vv́lshaq í yà ngì. Dario bv̀nrì svng nø kagǿí gø dvdvm rǿnlv́m màvl. Mèpvng bø̀nrarì svng gø màdvdvm lú ngò. Vkvt tuq ra we mvril svng gø mèpvng mvrilrìí dvdvm mvrǿn darò. Mòngkà tashìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng shvngbe mvdv̀m Gvray mv́ng kèní mòngzv̀l lòng laq tuq daq.